Mashikukuna, imanallata kapankichik? Sisari tantanakuy ukumanta hatun napayta chaskipaychik. Ashtawankarin kunan punlla runakunapa hatun punlla kashkamanta kay napayta chaskipaychik. Punllanti punllanti ñukanchik ruraykunapika runa kawsaykunata, runa sapi kawsaykunata sinchichishpa, hayñikunatapash ñukanchik tarimushka, kunankama tarimushkakunata, ashtawan hayñikunata, kunankama tarimushkakunata ashtawan katichina kanchik. Mañashpa kutin kutin kana kanchik. Estado ninchik autoridadeskunaman mañashpa katina kanchik. Ñukanchik runa kichwa shimi, runa shimikunatapash ashtawan rimay kallarishpa kana kapanchik, mashikukuna. Chayta kunan punllapika tukuyman animachipani, tukuyman mañaytapash rurani, runa kayta sinchichishpa katipashunchik, maypi kashpapash. Shinallami ñukanchikkunaka riksirishpa, ashtawan rikurishpa katipashun. Mana kashpaka pita ashtawan hawapi churanka ñukanchik runa kawsaykunataka? Ñukanchikllata. Chaykuta nipani, mashikukuna, tuparishun.